Jarakiw khaysa provincia Pacajes, municipio de Calacoto, ayllu originario Phasa, jalluksa tuqit munat markachirinaka. Kullakanakam nayraqat arxat'añäni, ukhamat kunsa jupanakaxa, a ver, amt'apxaraki, sañäni, kunsa lup'ipxaraki. Hermana, kamisaki, arunt'asiñäni, jichhürux amt'asiwa kullaka Bartolina Sisan jupana akaxa jiwawipa, kunjamsa amt'awayapta, hermana. Muy buenas tardes, querida hermananaka, arunt'anipxsma. Muy buenas tardes, aka Pacaje, hermana, arunt'asipxsma, akham nanakax, verdad, arumpis sarasipta, aka Bartolinjama. Verdad, arumpis nanakax sarasipta, aka nanakax jutapta aka Pacajeta, provincia Phasa, ukat jutapta, no, hermana, nanakax ukham chiqa Bartolinjamaw sarañ munapta, ukat. Jaqinakax, hermana, nanakarux akham ust'apxitu, kun k'arinakampis kuns atakañ munapxitu, ukat nanaka akar arst'asir jutapta, aka radioru, tiyanakar arunt'anipxsma, tiya, jan jumanaka engañayasipxamti. Bartolinanakjama jiwasax sarañäni, alaxaru makatañän, hermananaka, jiwasax luchañän, verdad, jiwasax fuerte uskt'asiñän, hermananaka, tías, tíos, ukham arunt'anisma. Warminakax qamasani ukhamätanwa sasin sañäni. Hermana, sutimasti? Aka parlt'anipxsmaw hermana Mari Apaza. Hermana Mari, jallallakipan ukhamaxa. Aka cha hermanita jar past'araki, herman jupa arunt'arakin. Waliki, hermana, kawkniri sutimax, arunt'asiñäni, jallallakipanay, Bartolina qamasapam sartañän sasin, jumanakax purt'anipta provincianakata, khaysa provincia Pacajes tuqit, hermana, sutima. Ya, waliki, yuspagara kullaka nayaru micrófono confiyt'ista. Nayan sutixa Maruja Chávez Gutiérrez, ukaw sutixa, hermana. Hermana Maruja, aka urunakanxa, kullakanakaxa, Bartolina Sisan qamasapam sartañän jistanwa. Yäqataskpachatanti? Urasaxa jachkañarakiw, hermana. Nanakaxa chuxrinchataw janisa janchi tuquta arunakamp uñjasipta, hermana. Janiw uka respeto utjawaykit, hermana. Uka layku nanakatakiw. Mawk'itax janiki yäqataktantix. Ukhamapiniskiw, hermana, pero nanakax warminakasatwa pachpa derechonakax utjapxituwa. Ukhama. Y sayt'asiña, ¿no ve? Taqa qamasampi, kamisas aka kullaka Bartolina sayt'asiwayi, arxata vidaps mayt'awayi, ukhamarus nanakax puripxarakirista, hermana. Waliki sañän, jallallakipan, kullakamp arunt'asiñäni, hermana, buenas tardes, kawkniri sutimax, jallallakipan. Buenas tardes, hermana, nayan sutixa Adelaida Tancara. Adelaida, hermana Adelaida, kunjamakisa, Bartolina Sisana jichhüru akaxa jiwawip amt'kipan. Yäqataskpachatanti kullakanaka. Janikiw yäqatäkapti campon, ¿no? Wali llakt'atakiw a veces sarnaqasipta. Ukhama. Janikiw jallus purxiti. Ukat wali llakit sarnaqapta a veces. Jani entendimientox utjarakit camponxa. Payar t'aqtat ukham sarnaqapta, hermana. Juchikis yaqhip pachanampi. Pero mayakisktanay. Mayakisktan ukham. Pero uka ch'axwawinakaxa ni utjañapäkit sañänampi. Kullaka Adelaida, jallallakipan ukhamax. Hermana, kamisaki, sutima. Waliki, hermana. Irnaya sutixa Verónica Montes. Buenas tardes. Jallalla, hermana. Jallalla. Kunjamasktan aka urunakan, kullaka Bartolinas, kunjams yäqt'asiktan jumar, ukhamat dirigenta sarantatamata, yaqhip pachanakax inasa mathapïwinakan arst'asï jistan, jumax warmikistaxay, janiw yäqatax utjit, ukanakaxa janirakiti mäkipki, awispachaxay mäkiparakiw, hermana, kunjamakis amuyt'asma. Está bien, hermana, yo en español, en castellano les voy a hablar. Adelante, hermana. Sí, estamos también, como dice aquí nuestras hermanas, por una buena causa, como nuestra hermana Bartolina, como mujeres nos vamos a parar. Y es por el bien común de nuestro ayllu, ayllu Pahasa. Estamos con la verdad, como se dice. Muchas gracias, hermana. Jallalla. Hermana, kamisakar amuyt'asiñäni, sutim qhanañcht'añäni nayraqata. Ya, bien, hermana, nayan sutixaxa Mary Elsa Apaza Quiñones. Hermana Mary, kunjamakis yäqatasktanti aka urunakax warminakjama, kunapachatixa tantachäwinakan utji, kullakanakjamax yäqataskpachatanti, yaqhip pachaxa chachanakax jisxapxakistu, juman warminakan amuyukapachaxay, chachanakan amuyupaw ist'atäñap sasin, awispachanakax utji, kunjamakisa amuyt'asma uksa tuqinakata. Sí, jis ukhamaw, hermana. Jichha tiemponxa yäqataxtan kullakanakax, hermananakax, janiw nayra tiempjam jumax warmitaw, janiw arsusiñamäkit, janiw Bien, pero jiwasaxa jichha maranakax wali yäqataw uñjasktan, avanzawayxtan, kunjamas makatawayxtan, diputado, ukanakarus kullakanakasnax makatawayxiwa. Entonces, nayaxa mä kusisiñawa, natakix ukham avanzasktanwa kullakanakaxa. Entonces, jichha nanakax mayt'ir jutapxaraktwa, como Bartolina Sisa ukat amt'asisktanxa jichhüruxa. Entonces, también nosotros podemos pararnos como Bartolina Sisa, jiwasax alayaru jalkatawisnan, verdadanakampi, jan k'ari arunakampi, jan khitir dañ lurasa, ukham nayax sirista, hermana. Waliki, hermana, jallallakipan sañäni, kullakanakam ukhamat arumt'asiwaytan, jilanaka kullakanak arumt'askaraktana, ukhamakipan jichha jupanakaxa arst'asiwayapxi, kullaka Bartolina Sisan qamasapampiw sasina, a ver, aksat qallant'awayañän, hermano. Jallallakipan, sutim amt'ayañän, kamisaki, hermano. Wali aski, hermana Carla, wali aski tardikipan, ¿no? Ukhama anchitaxa wali Sutimasti, hermano? Ah, nayaxa Froilán Huaynoca Condoria, Sullka, estancia Sallamarca, uksatät nayaxa, uksaru presentxa. Anchit parlkasinxa Bartolina Sisa chiqapini, ¿no? Wali aski amtastanxa. Ukhampiniñpaw, ¿no? Porque warminakapini niyasa, digamos, nayraruxa irptistu, porque inas chachaxa awisanxa chachatan sistan, pero warmipi, digamos, más juk'amp chiqap sarnaqix, ¿no? Entonces, uka chiqa arst'asirista, ukham kullakanak sis, ukham niyas nanakax ukham autoridadjamax niyas chiqaru aptapxä kunanaksa, ¿no? Entonces, pues, ukat yaqhanaka qhanañt'arakix, hermana. Ajá, walik sañäni ukhamax jilata Froilán, hermano, kamisakar amt'asiñäni, kullaka Bartolinas, Bartolinakana, pueblos indígenas, de las mujeres indígenas urupaw jichhür amt'asi sasina. Kullaka Bartolina, khititaynasa. Bueno, primeramente, ¿no?, aski urukipana, Jallalla, hermano. Carla, ¿no? Sutima, sí, hermano. Nayaxa satätwa Reinaldo Quiñones Pati. Igualmente como autoridad originaria de Pahasa, pero un sector Nuevo Amanecer. Uksat nayax jutt'awit, ¿no? Evidentemente, jichhüru amt'asiwa aka kullakanakasa, Bartolina Sisa, ¿no? Jichhürus uñjatäskarakiwa aka manqha tuqin marcham saraqt'atäskapxi, ¿no? Nayaxa amt'awiristwa nayra pachanakanxa, Bartolina mamaxanakas janiw tanto yäqatäkänti, ¿no? Uka pachanakax janiw tanto autoridadaras como asambleísta o diputado, janiw kunakar makatirïkänti. Jichha tiemponxa uñjxtanwa ya. Jichha tiempon ya mä pulliran warmixa ya diputadas makatxi. Capaz aquí senadoranakas ya makatxapxi. Entonces, ukaruw sartañasax jichha tiemponxa, ¿no? Entonces, may k'achañchayañwa, más bien dar lugar a nuestras hermanas. Uka sañax, ¿no? Entonces, nanakax ch'amañt'askaptwa, aunque hay contradictorios, ¿sí? Utjapiniw, ¿no? Mä contradiciña, yaqhampi mä yaqha hermanokampi, janiw, nanakax janiw dejasiñäkapti. Sipsa ukna anchitaxa mäkit parlakipt'arakirista, hermano. Waliki, yuspagart'atätaw, hermano Reinaldo. Hermano, kamisak, arunt'asiñän, sutim amt'ayañän, hermano. Bien, hermana, naya sutixaxa Juan Calle, hermana Carla. Jallalla. Jichhüruxa jach'a uruw hermana Bartolinanaktaki, porque jupanakawa también chachanakjam de carne y hueso, sentimientoni, sufripxaraki. Porque nayra tiemponakanxa jiwasan achachilanak tal vez jan ukhamaru uñjatäkchin mamanakaxa, hermanonakaxa, pero marat maratjama, sapürutjama jupanakaruxa respetataw. Jupanakasa mismo derechoniw chachanakjama, también uka kikpa p'iqiniwa, memorianiwa, por lo tanto jupanakaxa asumipxaspaw cargos altos. Entonces, ukaru apoyañas chachanakjamaxa. Porque chachanakaxa, awkïtana, mamätana, pero wawanaksnax utjarakiw, imill wawanaka, yuqall wawanaka. Entonces, y akax janiw kartukuskiti, hermana, porque jupanakaxa, al igual que los hombres, también tienen que superarse o tienen que también tomar los cargos altos, hermana. Ukawaspaw nan apoyoxaxa, porque finalmente taqis igual, khuskata, ukhamastan, jay, yaqatat, chachar warmis, ukhama, hermana. Walik, muchas gracias, hermano. Hermano Juan, jallallt'atätaw. Hermano, kamisaki, jallallakipan. Jallalla, hermana Carla. Walik, parlt'antax, sutima. Nan sutixaxa Eber Tancara Chuquimia, na jutawit jaysa municipio de Calacoto, ayllu Phasa, uka chiqat jutawit naxa, Sullka Mallku del sector Supacachi, ukhamat, kullaka Carla, ukat ukhamaraki naxa jallallt'añ munarakta aka taqpach radion irnaqirinakaru. Ukhamaraki taqpach radio isch'ukirinakaru, kampunakansa, thayansa, anchitaxa mä akita nubljatatapï, ukat uka k'uchiskañaw uka, kullaka, janipi aka phaxsinakanxa jallux uñjatäxarakitix, mimarat ukhamax qamasxtanxa, ¿no? Uka chiqansa, ukham Bartolinat hermanonakax, ukham churun urupaw, sí, ¿no? Uka chiqat niyaw aka hermanonakax, kullakanakas arst'awayxapxiw, nax ukakinak jallallt'awayañ munarakta hermano Bartolinanakaru, porque jupanakaxa, ukham sañäni, jupanakaxa niyakixay p'iqinchxapxchixa. Wali ch'aman hermananakaw jichha tiempon utji, ¿no? Ukat yuspagarxañaw aka hermanos presidentes, ukanakaru, ¿no? Nayra tiempoxa janipi kullakanaka arsusiñ puedipkantixa, ¿no? Jisk'achatakïnay, ukat jichhax kullakanakax ya está, mä ak'it ya está irnaqapxipï, ukat juk'ampi reforzataskaspa aka chiqanak. Amuyunakapax ist'ataskit, hermano. Ist'ataskiw, niya tiempox ya está equidad de género siskiw ukax, ya está, niya irnaqataskiw ukampix, niya aka chiqanx, niya taqi chiqanx uñjataxiw, ¿no? Wawanakas, imillanakas, ukham, ¿no? Uka chiqax nayra tiempox janipi ukham uñjañäkantix, wawanakax wawan, warmix warmikin, ukham uñjatän, jichhaxa niya aka tiempon mayxaxiw, ukanak jallallt'awayañ munt, ¿no? Ukham juk'ampi ch'amanchaskapxaspa uka leyenaka, ¿no? Ukham igualdad de derechos siskiw uka, ukaru sarataskaspa, hermano. Na ukak jallallt'awayañ munt, ukat jallallt'añrak munt uka hermana Bartolinas, aka hermananaka jutaskapxarak en calidad de autoridad, ukham jutaskapxarak, charminti ukham manifestación ukham utjawiskarakna, uñjaskapxarakta kaysa ciudad manqhan, uka uka hermananakar jallallt'añ munt nax, uka kun, uka ch'amampi sartasiskapxakpan sas. Ukham sañ munirakta, hermana Carla. Walik, señor hermano Eber, kunjamakis kaysa provincia Pacajes, municipio de ayllu tuqina, anchhit pachan phuqt'asitäkarak, yaqhip pachanakax sequías ukanaka utji sasin, kunjamakis uñjt'ataski, hermano. Ukhamapï, kullaka, janiw hasta jalluxa, ukham hay veces jallurjamäkiti, may thayax thayantawixi, ukham q'alapattawixi, ukhamakiwa, wali llakiskañawa campo tuqunxa, provincia Pacajes, municipio de Calacoto, ayllu Phasa, uka tuqun wali llakiskañawa. Ukat ukhamaraki uywitanakasa ch'amat menosxaraki. Y hasta jichhax aka tiempox, y hasta septiembre, sasañäni, yapu sata horasaxarakiwa. Ukat uka chiqansa nanakaxa, campon qamasirinakaxa, llakisxapta, hermana. Qhanakiwa llakisxapta, porque janiw jallurjamäkit. Aka chiqansa, mimaranaka, nayra maranakansa, jisk'itäkayät nayaxa, agosto khunupinirïnwa, jichhax aka khunuñ munaskipï, pero janiw, janiw khunxatawixiti, thayakiw apattawix, ukat ukhamaki qamasitäxi, hermana. Yanapt'anakax utjaskit autoridades gubernamentales jupanakata. Uka chiqatxa, hermana, janipiw utjxitixa, aka participación popular siski ukaxa. POA sapxixa, uka qullqisituxa wali juk'itäxiwa, janiw kunas lurañjamäxit uka qullqisitumpixa, janiw kamsañjamäxis autoridadanakaru, janipi qullqisitu utjitix, sasaki ukham, akham aynacharuki saratäxix, sasa, sapxarakit, ukat nanaka, uka chuymampix ni kamsañjamäxrikitix, mä llakisxapta nanakax, jichha kunjamas uka chiq este, uñjataspa, ukhamaki nanaka qamasxapta, walik, hermana. Waliki jilata Ever. Aka kimsa qallqu urunak saraxkipan aka jistanwa, septiembre phaxskamawa aka plan operativo anual ukxa alcaldenakax yatiyxapxañanakapa aka ministerio uksa tuqiru kuna luräwinakas utjani. Alcaldenakaramp p'iñani, kunapachatix sequías ukanakax utji, akham yanapt'äwinak st'anti, ukanakaru tenemos que dar la preferencia istanampi, yaqhip pachanakaxa aynacht'äwinaka utji, akhamata uywa manq'asikitäxiti, uksa tuqinakat wakisiwa muykipt'apxañanakasa. Jutiri maranxa jan ukanakax utjaspati, jistan, pero alcaldenakaw ukxa uñakipt'apxañanakapa. Jichhax katuqt'añäniw mayni jilataw akankaraki, jilanak kullakanakax kunamtampis jilanak kullakanak purt'anipxi. Mä juk'ita pasïrunakansa aka pachpa wakichäwinxa arxat'awaytan, mä juk'itaxa inasa khaysa tuqinxa municipio de Calacoto, ayllu originario Phasa uksa tuqin, yaqhipa jilanakaxa janiw utjañapäkiti tupt'äwinaka, uraq tupt'äwinakax sapxiw. Yaqhipanakasti utjañapaw sasin sarst'awapxarakampi, INRA uksankirinakax jutapxañanakapaw, ukataw kuna luräwinakas utjan sasinsa amtanakas utjarakin. Ukamtampiw jupanakax purt'anawapxaraki, ukatakiw jichhaxa mayni jilatar katuqt'añän, jupaw qhanañcht'awarakistani, a ver, kunsa jupanakax thaqapxaraki. Hermano, buenas tardes. ¿Cuál es su nombre, hermano? Buenas tardes. Mi nombre es Justiniano Apaza. Quiero hacer un gran saludo a una mujer, honor y gloria a Bartolina Sisa, una gran mujer que ha luchado contra la corona española al lado de su esposo, Túpac Katari. Debemos aprender todos nosotros de la historia. Si no conocemos la historia, vamos a hablar al viento. En ese sentido, yo quiero saludar a todas las mujeres. Evidentemente, desde el 52, desde la reforma agraria, el voto universal, las mujeres algo han participado. Ahora con la nueva Constitución del 2009, estamos profundizando ese cambio. Estamos buscando su protagonismo de las mujeres. Eso debe partir desde la educación, desde el colegio, desde la malla curricular, de la escuela de base, o básica y secundaria, y en las universidades. Lamentablemente, como docente, puedo decir que esos temas no se tocan en la universidad. Entonces, yo vengo del ayllu Pahasa, mi nombre es Justiniano Apaza, vengo de la estancia Vizcachani. Me he superado como indígena, como campesino, y he sufrido una discriminación entrando a la universidad, muchos institutos, inclusive en el exterior. Estuve en México, también me han discriminado porque yo me llamaba Justiniano Apaza, un Apaza de un gran líder también. Entonces, por eso, honor y gloria a esas dos personas. Lo que quiero ahora es, estamos visitando lamentablemente con una visita ingrata. Lamentablemente, el Estado es el poder estatal sobre el individuo, sobre el ciudadano. Y nosotros, como parte del ayllu Pahasa, estamos sometidos, pues, lamentablemente, al INRA. Aquí voy a mostrar unos documentos, dice acá, actualmente nuestros títulos están actualizados, de todos el ayllu Pahasa, estamos con el Instituto Nacional de Reforma Agraria. ¿Lo puede ver ahí? Hágase, hermano. ¿Ya? Dice Instituto de Reforma Agraria. Exacto. Donde yo estoy corrigiendo es la superficie. Ahora nuestros hermanos, otros dicen, el señor Santos Tancara, el señor Félix Tancara Mamani, me están defenestrando, dicen que yo no vivo ahí, uno, que no soy originario, ahí está mi cara, no necesito poncho, yo más indígena que cualquiera soy. Entonces el señor me está defenestrando, diciendo que nosotros no vamos a entrar al saneamiento. Otra cosa es saneamiento y otra es actualización de datos técnicos. Nuestra superficie de nosotros está mal. Dice acá 28.800 hectáreas. En realidad, como INRA ya entró a tomar las dimensiones, y tenemos 120.400 hectáreas. Eso nomás estamos corrigiendo. Y los señores con mentiras están viniendo porque tienen otro interés. Lamentablemente, en nuestro territorio nacional, en nuestras tierras, tenemos muchas riquezas naturales. Una de ellas es la mina de oro que existe en cerro Titiquirén. Y estos hermanos están asociados ahí. Lo que están queriendo, no quieren actualizar porque no queremos tomar dominio de eso, no quieren que se conozca. ¿Y qué quieren hacer? Quieren meter su cooperativa minera. Y ellos, ¿qué van a usar? Mercurio. Y van a contaminar el medio ambiente. Tenemos dos ríos, el río Mauri y el río Caquena, que van a, por eso es nuestra alarma, hermana. Acá estamos viniendo a visitar, para que esas cooperativas. ¿Cuántas comunidades son, hermano? Nosotros somos 36 estancias. Ah, ya. El ayllu Pahasa conforma 36 estancias, ¿no? En las cuales nos proveemos, es semiárido la región. Entonces tenemos alimentados nuestros ganados, alimentos, tomamos del río Mauri. Y ese río quieren desviar para esas minas. Eso es nuestra preocupación. Por eso estamos actualizando nuestra dimensión para poder defender. Ahora exigen lo que es la actualización ustedes, hermano. Actualización. La otra parte es lo que no quiere. No quiere porque ellos quieren que no entre el INRA y esté libre esa parte de arriba para poder meter a través de AJAM. Ya lo han hecho. Ya lo han hecho dos, tres veces a través de la cooperativa Coricala, Rebelión Avaroa, cooperativa Caripe. Eso es lo que están haciendo. Y nosotros estamos defendiendo. No, nosotros tenemos 120.000 hectáreas, 120.400 hectáreas. Y queremos que no se toque, que se mantenga. No queremos más cooperativas mineras, porque ellos van a meter mercurio y van a... O sea, va a ser un catastrófico para el cambio. Está causando la sequía, por ejemplo, exacto, ¿no es cierto? Hermano Justiniano, ¿usted ya tuvieron alguna reunión con AJAM? ¿Quién es lo que autorizan estas realización de minas y demás, hermano? Lo que maneja, AJAM maneja, ya AJAM me ha notificado el 7 de julio del pasado mes para una consulta previa. Nos hemos constituido en el lugar, en la estancia Pacontavi, en la cual hemos dicho nosotros no queremos. Pero la otra parte que no quiere saneamiento, esa está pidiendo que sí, que se vaya. Y ahora, ¿hay alguien que les puede mediar este conflicto, hermano? No estamos, es por eso hemos venido acá, precisamente a los hermanos, al señor Santos Tancara, al señor Félix Tancara Mamani, al señor Ricardo Montevilla y a todos ellos, le estamos invitando, Edwin Chuquimba, que pasen a nuestra reunión que vamos a llevar este 17 de julio. Ah, ya. Estamos invitando que vengan y que se constituyan allí y se presenten ante toda el ayllu Pahasa. Muy bien, hermano. A ver, hermano, qhanañcht'awañan aymar arusata, pachar atipxañani, kullakanakamas arumt'asiwaytan, jan inak jutapxañanakapatakampi, pachax jank'akipiniw sari. Hermano, jumanakax mawk'ita jan walt'awin jikxatasipta, pero aksa tuqin ñaw tantacht'awix utjanakini, jutiri 17 de septiembre, ukatak jawillt'awañan, hermano. Walikiw kullaka Carla, ukhamapï mawk'itaxa, llakisitapï jikxatasiptxa ayllu Pahasanxa, uka chiqanxa, ¿no? Pero nayaxa sañ munawit aka hermanos del ayllu Pahasa, ¿no? Uka hermano kullakanakaru sañ munt, ¿no? Aka mä qhawqhani hermanonakapï, ukham jan wali arusxapxix, uka llakisiñjamaw uka hermanonakata, ¿no? Nayaxa sañ munaraktwa aka radio taypitxa, hermanos del ayllu Pahasa, janiw llakisipxamti hermanonaka. Kunjamatix achachilanakaxa jayt'awayxapxataynaxa, alawayxapxataynawa, ¿no? Qurimpi, ¿no? Fanegas de oro, plata, ukham siw documentox, ¿no? Uka documentoxa, hermanos, respetataskiwa. Uka tuquru nanakapï p'iqinchaskaptxa. Pero yaqhip hermanonakaxa saskapxiwa, janiw ukhamaru saratäkit sas, janiwa. Nanakax sañ munapxtxa, uka chiqaru saraskaptxa. Actualización de datos técnicos. Sipï, nayra pachanakaxa, INRA siskixa, uka chiqaxa, mä thakitpï saratanxa, ¿no? Uka chiqaruxa, nanakaruxa, janipï convienkantix, hermana, ¿no? Uka chiqaxa, jichhax hermanonakaxa, jichha uka amuyumpiskapxiya, sasapxix siwa, ya está, ukaru saraskpachatan, sasapxix. Janixay, hermano, jupanakaxa, hermanonaka, amuyt'apxam, estewa, nanakaxa, ayllu Pahasa, uka chiqarux nanakaxa suma irpañ munapta. Aka maranxa, nanakaxa, qhawqha maras, a ver, luchataskix, ¿no? Janiw INRAru, janiw INRAru. Peroxa, akham amuyt'ataxiwa, hermano, akham documento katuskixa. INRA tuqut apsutaskarakixa, ¿no? 1963, 1920. INRA tuqutpini, solo que sutiki cambiatatpaxa, ¿no? Entonces, nanakaxa, naya sañ munta aka hermanonaka del ayllu Pahasa, ukanakaru sañ muntxa. Hermanos, nayaxa elemento joven sapxitu, ¿no? Ukhampï utt'apxistax, este, autoridadjama. Nayaxa janiwa k'arintkirista comunidadaru. Naya wayna jaqistxay, kamisarak nax akham k'arintxax, hermanonakaruxa, akham. Ukat, este, actualización de técnicos siski, ukat thakixa, kamsañ munixa, hermanos, yaqhipanakaxa amuyapxixa, saneamiento, uka chiqaw sapxixa, janiw ukäkiti. Actualización de datos técnicos jurídicos siskixa, ukhama, ukaxa, jiwasan achachilanaksnaxa, 1920, ukanpï derecho realaru mantatpax, ¿no? Qillqayasipxatpax, abuelonakax, sutipa. Jichhaxa, nanakaxa, uka suti cambiañ munapta, nanakapï jichha mantañ munapta. Porque anchitaxa nanakax amuyasxaptxa, proyectonak nanaka munapta. Ukaw, ukhamaw. Kunapachatix actualización de documentos utjki ukaxa, proyectonakatakixa, uka documentpunwa mayt'apxi ministerionakana, Gobernación uksa taypinakana, mä carnetïkaspasa, jall ukhamaw uka tuqin jilanak kullakanakpas, jirunakansa arusiraktan aksa tuqinakatampi. A ver, hermano, jaqhat'añäni, hermano Juan, Este, mä juk'itampi, hermana, sañ muntxa. Mä pä arum, amirasum, tukt'ayakiñäni. Hermano, ukhamapï, ukatpï naya llakistxa, ¿no? Sañ munt aka hermanonakaruxa. Anchhita jan carnetinïkasna, jan certificado de nacimientonïkasna, ukham qamataskixa, ukat jichhax uk kamixsna, sasinaw sasna ukat. Uk nax qhanañchañ munt aka hermanonakaruxa, amuyt'apxpan hermanonakaxa, ukatxa, naya invitañ munarakta, uka hermanonakax jan wal parlirinakaruxa, ukham, ni nax uka contra sarañ munkti, ¿no? Sinoxa, invitañ munt, ¿no? Uka hermanonakaruxa jan wal parlkipxa, jutapxaspa, tantachäwir jutapxaspa, ukat ukan qhanañchasipxiristu, ukham, akhama, capaz jupanakaxa, kuna papelanakas utji, kuna, nanakax capazakirakiw jan yatipxiris, ¿no? Ukanak qhanañchapxitaspa, sumata, jani nanakaxa uka torpecimiento, ni ñanqhasiñaru sarañ munapta, Walik, kullaka. Hermano, walik, walik sañäni. A ver, kawknir kullakas arst'awayañäni, qhipqhiparunak amirasum, pä k'atanakampix tukt'ayakiñäniwa, hermana, aksa tuqitxa, tantachäwinakaru puripxatxa, uka tantachäwinakarux jawillt'awayañän, purt'añän, aski akaxa utjpana, askichäwi, jan ch'axwäwir sarañäniti, hermana. Ya, gracias, kullaka Carla. Nayaw arxatt'awiyaxa, chiqpachansa, uka jilatanakana sutinakap aytxiwa, ¿no? Jupanakaxa ex autoridades, ukhamäpxiwa, tiemponïpxänwa, oportunidad jupanakataki utjänwa, kawksas thakhi. Ch'iqaruch kupiruch sartaña, jupanakax kunatsan nanakaruxa verdad informapxituxa, aka ayllu Pahasa uksa tuqiru. Jupanaka más bien utjiwa mä interés personal, socios munapxiwa, mä cooperativa explotaña. Entonces, nanakan jawira Mauri satawa, ukatwa uywanakaxa umit umasi, jaqis uka pachparaki, janiw agua potablenakan utjapkituti, kullaka, ukaw nanakatak llakisiña, jupanakax nanakan mä enemigökaspasa, jall ukham nanakar uñjapxit, pero nanakax janiw enemigojam sartapti, nanakax autoridad electa democráticamente ayllu, estancianakaxat makhatapta, y nanakax ch'amam sarantasipkakiw, kullaka, jupanakaxa, más ni yatipchixa, nanakar amuyt'ayapxitpanay, jani ukham difamapxitxantax, kullaka. Walik, hermano, walik, khitimis arst'awayañän qhipqhipa, hermano, arst'awayañän qhipqhiparunak. Bien, hermana Carla. Nan, este, na sullkhamaxa aka marat gestionar aka anchhit presentepxta juma nayraqatanxa. Utjiwa aka hermano jilïrixa, jiwa, nanakan p'iqisaw. Entonces, nanakaxa, aka hermanonak oposición, aka yaqha amtan hermanonakaxa, sapxiwa, este, jilïrixa aka sullkanakaruxa uywjam anaqaski, jupakiw kunsaski, janiw ukhamäkit, hermano, uk desmentir munt. Nanakawa parlapxta, p'iqimpi taqini, aka thakhir mantañatak, actualización de datos técnicos y, ¿cómo se llama? Y consolidación de documentos ancestrales. Akan qhan saski, dice, hermana, de la consolidación. Decreto Supremo número 4719. Tiene por objeto consolidar la ancestralidad de las naciones y pueblos indígenas originarios campesinos sobre sus tierras. Uka thakhiruw sartaskapta, hermanos. Porque qhan saskarakiwa de que inrankxapta, jani jichhakïkiti. Aka nayra maranakatpachwa aka documentoxa utjaski. Khititi sarkani INRAr actualizarxa, uka documento apsusiskapxani, ukatxa inawa parlaski que jilïrikiw irpnaqaskani, ukhamäkit. Nanakaxa contactowapxta basempix. Nanakaxa parlapxta reunionanakampi, ukatwa nanakaxa akar mantapxta taqi chuyma, o sea, taqiniwa de acuerdöpxta. Ukat ukhama ichaxa, nanakaxa siguiskapxakiw tukuyankama. Janiw khitirus kawkirus afectkanit nada. Sapa mayniwa uraqin khurin yatisipxiwa kunjämas jakasipxi, kunjämas khurinxa tiemposa. Entonces, inawa uka hermanonakax parlaski porque confunditawa. Quiere equivocar, quiere confundir a nuestros hermanos. Ukat parlapxi interés personal, ukaxay utjchi jupanakan. Mä qhawqhakiwa, hermanas. Entonces, uk sawayañ munt, hermana. Muchas gracias, hermana. Walik, walik, jallallt'atätaw, hermana. Akax mä qhawqharunakamp, kullakit, amirasum. Hermana, na sañ munt, ¿no? Jupanakax, hermana, lorjama parlapxi, lorox k'ariw, ukhamaw, hermana, jupanakax k'arimpiw pueblo parli. Nanakax aguiljamaw volt'añ munapta, chiqa verdadamp, hermana, ukak sawayañ munt. Jupanakax ni qamkis ukan, aka tiyunakax qami, ukan uywanipxiw. Jupanakax don Edwin Chuquimbia, uka tío Félix Tancara, siski ukas akan sarnaqaski, mä podera churapxta nayra, abuelonakax churatan, uk apnaqasiskiw, abuelonakax jiwxiw, uka poderax jiwxarakiw, uka tiyur uk amtayañ muntxa. Ukat, aka, na sañ munta, ¿no? Chiqaru sarapxañäni. Nanakax uka wila, Julián Apaza uka wilan chiqatatapxtu, nanaka uka chiqampiw sarapxa, ukak sañ munta, este, provincia Pacajes, tíos, tías, janiw jupax poder akit akan, poder churirinakax jiwxiw, hermana, uksa aklar sañ munta, hermana. Muchas gracias, hermana. Sañäni ukhamax jilanaka, kullakanaka, pacha utjaskaspax juk'amp arusisknawampi. Taqi chuymampiw jallallt'anawapxaraksman, ist'apxatanakamata. Nanakampisti qharürkamapana, jikisiñkama.